Kinsukulu kiani natula ku bundi vuninanga ya nsusu. E ya nsusu, wele kusala. Kiambote. Pendant notre enfance, nous apprenions beaucoup de la vie sur les bimpa, c'est-à-dire les contes. Et aujourd'hui, je souhaite vous en raconter un. Pourquoi le coq est-il devenu l'ennemi farouche du cafard? Et ça sera en kikongo. À la fin, si vous comprenez quelque chose, veuillez le noter dans les commentaires, car l'objectif, c'est de vous apprendre la langue kikongo. Na nsusu ye na mpese bakala bakundi ba ngolo. Bakele dianga va kimosi, yunga va kimosi, vanga mamingi va kimosi. Lumbu kimosi na mpese wabaka ngindu. Yandi wakamba kwa na nsusu: Mpangi ame, mono mbenzi vo twavanga kitemo. I sa vo, unu vo wele ku mfuba ya mono, mbazi si twenda ku mfuba ya ngeye. Mu diodio si twavanga zimfuba za zinene. Kadi tuna sala kintwadi, tuna salasana. Buna na nsusu yandi vo: Ngindu za mbote beki, buna twavangila bo. Lumbu kiokio balala, ye mpe bwisi bu bwakia, na mpese yandi wantete wavumbuka. Yandi vo: Tuna yantika ku mfuba ya mono. Na bakubika madia, ye bayenda ku mfuba ya na mpese. Basala, basala lumbu kia kionsono. Basala mfuba ya nene. Buna batomboka mu nkokila, bakala balembama, badia ye balala. Bwisi bu bwakia, lumbu kialanda, buna bafweti kwenda ku mfuba ya na nsusu. Buna na mpese watula kinsukulu ku nsi a bundi. Ye wayantika yahula mu mene: Buna mono dinu dieti ntatika, mono dinu mpasi. Ya nsusu bu kamona vo: Ah, mpangi ani wena wabela, buna ka tulendi kwenda ku mfuba ko. Yandi bu kayenda kwandi, yandi mosi. Bwabu na mpese babokila bampwan'andi, babonka zingoma, ye bayantika yimbila: Kinsukulu kiani natula ku bundi yivuninanga ya nsusu. Kinsukulu kiani natula ku bundi yivuninanga ya nsusu. E ya nsusu, wele kusala. E ya nsusu, wele kusala. Tintiti yabane, tintiti yabane. Nkokila bu yafwana, yandi wenda lala va mfulu. Na nsusu bu kayiza, yandi vo: Bwedi kwani ngeye? O mwa bwandi fioti. Kansi mwa dinu dieti ntatika kaka. Mbenzi vo mbazi si diakala kwandi bwa mbote. Buna lumbu kio kiakala lumbu kia na mpese. Buna wanyaka. Yandi vo: Oh, unu kiaki mbote kwami ngena, buna twenda ku mfuba ya mono. Buna bayenda diaka ku mfuba ya na mpese. Basala, basala. Bu bavutuka ku bwala, lumbu kialanda, bumosi, na mpese tudidi diaka kinsukulu mu dinu. Yandi vo: Oh, mpimpa yayi ka kiledi ko. Dinu mpasi. Buna wayahula, wayahula. Yandi na nsusu bu kayenda yandi nkatu. Mono si yaswama, yatala kia mambu na mpese kana vanga. Buna na nsusu waswama ku matiti. Na mpese wabokudisa bampwandi, babonka zingoma, bayantika diaka yimbila: Kinsukulu kiani natula ku bundi vuninanga ya nsusu. Kinsukulu kiani natula ku bundivu ni nanga ya nsusu. E ya nsusu, wele kusala. E ya nsusu, wele kusala. Tintiti yabane, tintiti yabane. Buna na nsusu wavaika: Bwedi ngeye, kuvuna weti mvunanga. Donc ka wena kwaku wabela ko. Allez, buna ni katumbu doda na mpese, ye mpe kamudia. Buna i bobo kikundi kia na mpese ye na nsusu kiavwalangana. Buna bakituka mintantu. Vo na nsusu mweni kaka na mpese, si kamulanda, kidi vo kamudia. Matondo, ye lusala kiambote.